Ite ngasang ase ka'e. Ai poli tae dite ase ka'e, pe'ang benta ce'e agu cai. Ho'o kali tite cai. Tae daku, leso ho'o oli te kudu adak ratung wuwung cear cumpe. Anak dite, anak daku. Ngong ite, hitu reweng daku e. Manuk ntong. Adak cear cumpe, ratung wuwung ngasang anak dite. Hitu reweng daku kamping ase ka'e, etan bisa wan koe. Ise ende musi, nggitu ite ce'e. Yo, hitu reweng. Ho'o kali katun le Mori agu Ngaran, lawang le ceki agu wura. Oe, tae daku ta. Neka ma rojong tokon ya, neka ma benta tuju. Neka manga doro has, neka manga pesi ose. Neka homang one loang, neka nom loce tokon. Duat nggari pe'ang uma diang eman agu enden agu enu ko hi nana. Ngo one waes ta, neka manga babang agu bentang, neka pa'it pate, neka nggokod golo. Maing gercem barus, neka pecara le tana, neka pendua le watu. Ngong tuak lite, tiba laku. Ca, te suan, cama laing one manuk adak cear cumpe, ratung wuwung nia. Oe, ho'o dakun ta, cama laing. Eme manga bantang ata da'at wie tana, te hoeng, te kose agu keba, laku anak rona keta etang la harat laku koleng kope. Lewang laku be pe'ang, moeng laku ngger one. Hitu reweng daku one mai kapu lite. Te suan. Derus mewe, ata don lapo. Ho'o lapo daku ta. Kumbu menes. Boto manga ligot siong pedeng menes po'ong jongol na hi nana. Kudu mutla ce kumbung kali ce sebae inung. Paka uwa agu cebo, tei lewe mose le Morin agu Ngaran. Cama laing one manuk adak cear cumpe ratung wuwung. Ho'o ndeng daku. Wah, ini keren. Ngaji perlindungan, Bu Juto. Jaga. Olo anak. Yo, tabe ya leso, Ema Lukas. Tabe. Neho tendeng tuka mese kaku, Ema Lukas, neho joreng tuka koe kaku, le pucu mbiang ranga, nisang keta nai. Ai one leso ho'o aku nganceng cumang ite, ite mata mipis wiwir, lema pelas mu'u luju lema pelas, ata do mopo, do pecing. Cewen keta sake dise ame, serong dise empo, agu aturan dise ema tu'a ya, adak Manggarai ho'o. One leso ho'o, aku, Ema Lukas ga, kudut tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Cala nganceng koe ya tombo lite, cala mas go'et agu durit. Kudu toing agu titong latang te sangged lawa ne temu tana, cewen keta ami hot uwa ne leso ho'o. Ai do keta hemong agu mamur lami. Boto hemong agu mamur keta caus lami ya sangged gauk ata naun situ, mungkin nganceng situ tong pati gici arit, wingke gici iret, keta pecing tang sala weki, bae le ase ka'e, agu amupur lawa do nia temu tana Manggarai. Laring cain rei dami ya, Ema Lukas ga, terkait adak cear cumpe one adak Manggarai ho'o. Ya. Cala nganceng tombo kole hitu pu'ung du laring cain tahapan pertama sampai du turung cemol, mungkin co'o cara wale, cara kapu, cara wale kapu, dan nggitu kole ngaji one apa. Mungkin hitu koe ya tegi dami ya, one mai acara hitu. Iyo. Di'a ga, reweng dite hitu, reweng ata naun agu patun. Iyo. Kudu nganceng pake agu lerong te ho'on agu nia-nian tai. Ai te danga do danak koe uwa ho'o ta. Iyo. Pecing apa ga? Iyo. Sangged sake so'o. Iyo. Pande dite so'o, sake agu ruku. Serong dise empo, mbate dise ame. O mangan, anak. Toe ata tenung lite oe, toe ata tenang lite. Boko sake dise ame, serong dise empo. Mangan one ite oe. O mangan one ite ga, musi-musi tunti kemuning lite. Taring dengkir tain, nangger wa lite anak, eme te dengkir len. Toe mamur agu hemong ge. Eme mamur agu hemong, rabo laing le siapa? Lise ceki agu wura. Neho reweng dite nenggo. Eme manga ca one ka'eng kilo, manga teing le Morin agu Ngaran. Lonto tukan ya. Lonto tuka. Lonto tuka. Nggo ga baeng ne ga. Manga nggo tombon ga. Manga rezeki ga ke. Bae lata ga, manga rezeki. Oh. Lonto tuka ga. Pas eme 9 wulang 10 leso. Kadang-kadang ata iwon, toe cai le hitu ye, rodo cai. Toe hitu te tu'un a. Iyo. Cai hia 9 wulang one tuka 10 leso, cai le mai. Sedangkan du pu'ung maseng, pu'ung pasar hia, manga taung ata tu'an de, ata tu'an manga. Eme cai gi denge lise eak-eak ga, manga data iwon teti tuntul, pe'ang mai. Pe'ang mai loang. Tuntul. Tuntul. Korung pa. Sekali sonen. Ata pe'ang ko ata one? Lima ngkalin. Eme ata ronai, ata one. Eme inewai, ata pe'ang. Oh, gitu. Eme nggo se, ata pe'ang ko ata one. Na'a nao wa mai, wa mai ngaung. Nao. Oh, manga nao. Gitu. Sekarang eme ata pe'ang ya. Hitu kole apan. Naning kole le lampek, eme kudu poro putes, lampek. Ai toe masing le lite. Iya. Lampek. Wada liha. Hau tai eme umur wokok, wa'a le wae ko paki le pasat ko rempe le haju. Nah. Nani liha ca lampek. Na baca. Eme toe hau tai mata le ala lata. Sampai lima. Eme te di'a hau lai te telu situ. Eme di'a laing hau tai. Ngo dagang hau tai bora mese. Ciwal uma hau tai tekal benda kome ali paeng. Paeng lau hang mane tai, tua hang gula, remo hang leso. Baca taram tai, bolek lokem, ai wuas paeng werim, lebos paeng po'ong. Neka nggo tai wua kala, apa, mo kala po'ong raci werim. Maut hang raci kanang ata ko hang kala kanang. Wua paeng werim, lebos paeng po'ong. Wua paeng werim, wua paeng werim, lebos paeng po'ong. Karena dia tanam itu, weri itu. Wua paeng werim, lebos paeng po'ong. Sehingga mangan baca tara bolek loke, paeng hang mane, tua hang gula, remo hang leso. Nahe one weri de hau tai. Neka manga ko ole talobo, neka ireng bapu, neka manga rawake, neka ma melo saung da. Eme rawake melo saung, ringgang wina rucuk rona, bake sampe sekai rango-rango one anak. Apa di hang di? Ya, sekarang saya ga. Yo. Telu manga data iwon, kalau khusus untuk seluruh Manggarai harus lampek lima hio bo naning kudut potong putes. Pas one wada de tai matan. Wada itu kan sudah diwada. Nah, poli wada hitun ga, mai de tae ise ga, aya weho de di tiapan ga. Poli lima wien lonto apa ga, wa cumpe. Ruis agu api, cumpe itu, nitu tung ata tua ndeho. Jadi hia toe ngance ngo ngger peang ngger one, nitu kaut. Tu mana ko hitu, cucu, ya, pokoknya beti-beti de ine wai, urus one cumpe hitu. Nah, sekarang eme neho diang me ga, le mane ga ngo tae ase kae. Tae pertama ise cikeng. Ise cikeng itulah hae kilon ko. Poli hitu ga tae anak ronan, tae ase kae, tae ata ngasang peta salang, tae one beo. Eme nggo co'o bo ge salang lejong dite ho'o ge ta. Lema aya one pisa lite ta, one lima leso olo. Iyo. Ko lima wie olo, cai meka weru. Woko cai meka weru te beka agu do tambang ite ho'o. Ngasang nggo, le mbaru taung diang ta, kudu adak cear apa, cear cumpe. Cai taung de ise situ ge. Ngong nggewit weki wantar aja gitu. Nggewit weki hitu ga, wantar aja. Cai de ise ga, cai one mbaru lonto ga. Iyo. Cepat de. Mai de tae di hia ata reis ngga one mai. Agu tae can liha ata tu'a ata tudak laing, karena toe bae taung ata so'o. Konem manga anak rona, anak wina, ase kae, eme toe ma mipis wiwir, pelas lema da. Eme ise wiwir watu, lema mera. Lema mera, ai, toe nganceng. Karena ne kecak de lepa hu. Eme salah ngajin, rabo laing ise ema ise ende. Cai ise ga lonto. Poli taung inung kopi, itu teti tuak. Yo. Liha te kapun. Yo, ite ngasang ase kae, ai poli tae dite ase kae, peang benta, ce'e agu cai. Ho kali ite cai. Oe, tae daku, leso ho'o lite kudu adak ratung wuwung cear cumpe anak dite, anak daku. Ngong ite, oe, hitu reweng daku e. Manukn tong cear cumpe, ko ela. Terserah one mai hiat. Caro kole hitu. Caro manukn tong. Adak cear cumpe, ratung wuwung ngasang anak, ite. Hitu reweng daku kamping ase kae, etan bisa wan koe. Ise ende musi, nggitu ite ce'e. Yo, hitu reweng. Wale de ase kae ho'o. Yo, itu le dite ho'o. Depung agu wangkan lete hitu, ase, neki taung weki manga taung ranga. Bantang dite lete hitu ga, kudut laki ta, tegi beka agu apa, agu do. Para cengka lo cewi si lise ngasang apa lete hitu, lise ngasang anak rona. Ujung pucuru pongo lobor, tombo bantang se peang tana. Ndotuk se peang tana lete hitu, tadi ise ema, ise amang ise inang ta, kepar tong se one. Wale laku ngasang wa'u agu ase kae akun. Ngong ga capa ta barakun tati walis. Ho kali katun le Mori agu Ngaran, lawang le ceki agu wura. Oe, tae daku ta. Neka ma rojong tokon, neka ma benta tuju. Neka manga ndorohas, neka ma pesi ose. Neka ho mangan one loang, neka nom loce tokon. Duat nggari peang uma diang eman agu enden agu henu ko hi nana. Ngo one waes ta, neka manga babang agu bentang, neka pait pate, neka nggoko du golo. Mai ngger ce'e mbarus, neka pecara le tana, neka pendua le watu. Ngong tuak lite, tiba laku. Ca, te suan, cama laing one manuk adak cear cumpe, ratung wuwung nia. Oe, ho'o dakun ta, cama laing. Yo, pokoknya nggitu dite ya, ngasang ema, wa'u agu ase kae. Mesen teco'on reweng dite, ite, senget se le Dedek, nggitu kole lawang ise ema ise ende ata le liang tana, le liang watu. Reweng dite, ite, tiba lami, agu di'a ngai. Nah, keren one, tuh, berarti ya. One apa ga? Poli hitu liha ga, one ende ema, anak rona ga? Berurutan. Berurutan, olo ase kae. Mangan ata wina ho, one gite la ase kae. Yo, kamping meu weta salang. Enu, ai lete hitu, wae weta papi, telaki nara laing, tenda nara leca. Wae weta papi. Lete hitu, dise ema ise, ise ende mede, bantang meu weta pa, weta salang. Oh, ime ta si dai. Demi weta jarang ca, seng 5 juta. Data iwon lete hitu manga kaba te maringgi. Meu lete hitu agu ami, ngasang wa'u agu ase kae nara one cama laing. No, te oke longkas be ngaseng mes. Tuet one doku, tuet temaeng. Ho gi. Cai ce'e hia lete hitu gera pulkan, mai kole meu. Ho kole ga, no. Enu, ai toe ata lendo tite, toe ata lalo. Kali ho beka agu do. Beka gami one, lawang meu weta salang pe'ang. Ngome wili ga weta, titis tuak, kapu agu naka weta, kapu lobo pa'a na, meu weta, ndeng lobo bekek. Cama laing dite tong one ulap ruha ratung di'a wuwung, cear cumpe. Tei di'a ngasang tong. Tei ngasang lami wa'u agu ase kaen, tei lemeu ngasang weta salang, tei le anak rona, lawang tu'a golo. Lima ata tei ngasang len. Baru satu yang pake. Tae weta ga. Nara, bokon nggo'o olmi, bombong keta nai gami. Bokon nggo'o katun le mai le Morin agu Ngaran, lawang ise ema, ise ende, ise ceki agu wura, leliang tana, leliang watu. Nara, cama laing dami weta. Musi dapur manuk na. Ho tuak dami. Ho ceban. Tesuan, boko manuk adak, cear cumpe, ruha ratung wuwung, nara, cama laing. Ceba, ceba. Ceba hitu, ho ceba. Ceba. Ho ceba. Konem ceban, eme toe tei ceban, eme bike bongko, toe ma ba tuak na hau gami, toe ma tein ceban. Eme loa manuk, toe ma tein wasen. Ya, gitu, itu tara harus, itu dengan harus. Hio ta, cama laing hio. Terakhir. Cama laing hio. Sap eme bike bongko, bike le anak koe dite, toe ma poli dami tei ceban tuak na, le ru ma wale ga. Wale dalam arti kawe la tuak ga, supaya bisa ngance inung pe. Nggitu kole manuk. Loa le hau ai. Dehau hitu bo ga, poli tei lami wasen. Nah, nggitu kamping. Berarti can mewakili weta dale keme wale taung. Semua weta yang lain lut keta kali ka? Sangger weta, lut, lut, lut. Oh, apa sih bo? Cama laing hio. Cama laing hio, bukan lut ga, cama laing. Untuk menyaksikan bersama apa? Sekarang yang ketiga, satu bo. Satu, ase kae. Ase kae. Kedua, anak wina. Urutan sebenarnya. Urutan, oh. Nah, eme toe urutan, bahaya. Jangan salah. Tara neka salah, neka olon anak rona lite, neka. Sekarang, ase kae wae teku remong kalau hadir, ase kae pa'ang olo ngaung musi. Yang keempat, anak rona. Ase kae, kemudian, ase kae, anak weta. Wina, poli hitu weta, ase kae lonto golo kembehu. Yo, oh. Ase kae di, harus itu pa. Nah, sekarang tiga. Yang keempat, anak rona. Yo, amang, hitu dite. Yo. Yo, salang amang. Pe'ang benta amang, cen pe. Bokon nggo'o cai sa'i, tua ranga dite ngasang apa, ngasang amang, ngasang inang, ngasang kesa, ngasang ipar. Toe banan, ai lete hitu husur lutur, hamar wancang, para cengka, loce wisi, lambu mbaru, lejong beo da. Iyo. Toe banan lete hitu, amang, le lembak agu ngengga dite, bantang pe'ang tana, one mbaru. Akun lete hitu de wa'u agu ase kae ga. Dor ba dami, tiba lite. Te dor ba dami, tiba lite. Lani wele hitu ge lembak ngengga dite. Pawa i los lime gami ta, itu kawe apa. Beo elor, golo lonto, mbaru kaeng. Cai ce'e mbaru kaeng gami, pati le jari, bincar di'a, lise ngasang ceki agu wura. Katu le ema empo ke dite ye, ata rona. Ho kali titi apa ga ite cai. Amang, inang, ipar, kesa. Titis tuak lami, kapu agu naka ite, caca selek, tanda loce. Musi dapur manuk. Hitu reweng. Tesuan, boto salah wale liha. Tesuan wili ga, amang. Iya. Manuk tong. Agu ulap ruha. Kudu adak ratung wuwung, cear cumpe, tei ngasang empo gaku, empo dite. Iyo, hitu reweng. Wale diha anak. Hitu reweng dite. Ai pe'ang benta, ce'e kaku cai, len kewet, ce'e kaku we'e. Cai kaku ce'e ga, oe, hitu mu sake dise ame, serong se empo. Kapu agu naka. Maci mangga le ris. Neho dakun bilika. Wokon nggo katun, ngasang anak se meu, empo gaku. Tegi daku e, sembeng koe beka te tete, tadu beka latung. Neka manga retang ramban mane tana, kotiong tana. Neka manga retang deran. Neka ma rojong toko, neka ma benta tuju, neka ma ndoro has, neka ma pesi ose. Nah, iya kali ga, te uwa agu cebo lewe mosen. Eme manga bantang ata da'at wie tana, te hoeng, te kose agu keba. Laku anak rona keta etang harat laku koleng kope. Lewang laku nger pe'ang, moeng laku nger one. Hitu reweng daku one mai kapu dite. Te suan, derus mewe, ata don lapo. Ho'o lapo daku ta. Kumbu menes. Boto manga ligot siong pedeng menes, po'ong jongol na hi nana. Kudu mutla ce kumbung, kali ce sebae inung. Paka uwa agu cebo, tei lewe mosen le Morin agu Ngaran. Cama laing one manuk adak cear cumpe ratung wuwung. Ho'o ndeng daku. Wah, ini sih keren banget. Ngaji perlindungan begitu. Jaga. Wale anak te liman ga tua beo. Dia itu selalu ditempatkan terakhir. Ai beo hitu pangga pa'ang nggalu ngaung. Yo, nggitu ngong ite, Ema. Ata nipu riwu ongko do. Pa'ang olo ngaung musi. Ai lete hitu tombo agu ite. Ngo taeng kudu ta beka beki gami. Manga ranga dite. Cai kole ce'e lete hitu kudu adak gerep ruha nia, adak pentang pitak, ko solo'o capu napung kaut agu kuru. Okes adak agu ireng deman agu enden, kudu pake agu lirong, adak ditet ngara golo, damit ngara wa'u ce'e. Manga ite lete hitu nolo mori gahon ke ce'e, wokon nggo'o tite manga rangan. Kudu beka agu do lonto golo kaeng, nga paga kaeng beo. Ite titi tuak kapu agu naka, ite mata lami raga pede, ata kok gula agu mane, pa'ang olo ngaung musi. Te suan, kudu cama laing to one adak ratung wuwung cear cumpe. Kudu keng gele dede, elang gele dewa, tombo kamping wowo, ise ema lopo le liang tana le liang watu. Manuk tong ite lalong cepang, adak cear cumpe ratung wuwung. Iyo, kepok. Wale diha kadek. Iyo, bengkes keta nai gaku, anak. Wokon nggo one meu anak. Jombom neho wela lokom nai de lawa do pa'ang olo ngaung musi, rangkang neho wela lada nai de lawa. Beka itu ge, itu pimbi agu bengkes. Bolo nggong laku lete hitu, de tua golo benta lawa do, tebang gendang benta meka, itu rema agu rame gerep ruha hae kilo. Hitu nolo hon ke ce'e katu le mel Mori no Ngaran. Kapu lobo pa'a, aita ndeng lobo bekek. Paka uwa gula diang, bok le nai one mose diha diang. Neka manga kole talo bo, neka ma ereng bapu, neka manga rabake, neka manga melo neho saung. Paka tei cebo agu cedek lewe mose. Neka ma rojong toko, neka ma benta tuju, neka ma ndoro has, neka manga pesi ose. Paka metek agu merak hia. Manuk tong adak cear cumpe ratung wuwung. Cama laing. Iya, luar biasa. Malu ka, mane keta nenai semua di tera. Itu adak kapu ga. Mai ta dihat ngara ya wa'u ga, ase ka'e ga. Poli taung kapu ga. Poli taung ga. Wa'u ga, ase ka'en, danak wina, ase ka'e wae teku remong, eme manga hae ase ka'e de winan, ase ka'e lonto golo kaeng beo, danak rona poli, de panga gung cepet. Ai hitu ga pangga pa'ang nggalu ngaung diha ga. Terakhir laing apa? Pangga pa'ang nggalu ngaung. Iya. Apa, te lonto apa, tua ca golo. Karena dia kumpul pisa wa'u. Misalnya pulur suku Lanar de panga, eme no torok dami ho, wa'u pisa panga pisa, lonto golo kaeng beo tetap ca landuk. Ya, beo. Ada yang lain te ka musi terakhir ase ka'e, te ka musi anak rona, tidak. Gitu. Boleh juga. Lami ya beo. Lami beo hia. Hia yang menentukan, compang itu menentukan eme tei wakar data. Dia harus ada itu tua gendang. Nipu riwu ongko do itu, eme setiap kali cear cumpe. Harus. Kone mene ni ali tendeng aku kukut eme teikin liha. Eme nggo ta liha hitu ka batang latung te habis. Bahaya. Masuk akal. Toe ma titong ata kopal. Nah,